Guys, rere mbeim cai re, guys. Wara ma ne'e viral re, guys. Mbei pu cai saro re, guys. Yudi, o Yudi, au rawi nahu ma tio ma maci ke, di bungka kai peas re, ti waran edaku. Au si ricu kaina, sangaja romo tio ulu dahu adek da warana. Kombi wati puasamu ni, di sanawam nggahi da puasa e. Poda ro, poda puasa setengah. Na'e runtun tuta nggomi ake da puasa romo jak dambe to'i SD aka ma puasa setengah. Au, ma ne'e mbani kro. Ha? Wajo boep ni. Ala e. Ala ina e, mpa'a balas dendam dei nifi nggomi. Ain mpa'a boe dei nifi, poda si disam re, mai ncao ta ari mai. Kangau weki, macek nahu dana'e nawa. Serang mu dei nifi re. Sama lao dou ma ngea nggomi, serang dei nifi. Tutam tera re. Pili kone rima ndai nahu boe ke. Ma mai walis dei nifi nahu, kasambore ba nahu tutam nahu mua wa'u. Ne'em tutan nahu nggomi re, maka ceku genda tutan nahu ke. Ngupa ngango re, loak teka ngarane mboto ndi dou viral re. Sampula sampake tantu da majana, kombi watir aja kataho ba ina ro amana. Oi bela e, ma ringa ku nuntu nahu re. Ain mori santuda, jaga hina ba karma.